Ami do Arunachal government-e jiyen sar, siyot ami aste gurinei hi nang hoide ami phaji jette ami, tara terebot phaji loi di ami, Mohendro dagir joriyote. Ei hodagan tumi monot ragiyo, Arunachalo Changma, hiyo jone jodi, hono Changma ba Hajonge jodi hi nang hoide nigilen han, Arunachalottun bare nigilen han, salen Changmaye, Arunachalo Changmaye Arunachalo Changmare ba Arunachalo Hajongore nigile dilekke, onyo jone noi. Hintu tumi more jehetu hobar sujukkan dila, mui iyen hobar sange, amar Arunachalot Changma Hajongono issue-bo do dirgo 30-35 bojor dhurinei hi nang hoide ekkan songram dokke soli ejer. Kintu ama songram-an do iyot sej noi. Andolonor je sej porjaye je jinissan amar ona usit, mor dristide mui mone gorong ami mane hi nang hoide full-fledged Bharotor nagorik ijebe je odhikaran siyen ami ekhono no pei. Te siyenor badagan hubot roi jiyegoi. Arunachal sorkaror pokkottun, Arunachalor jonogono pokkottun, Arunachalor jedukkun nahi songgoton agon, stakeholder agon, bekkuno pokkottun ami hi nang hoide acceptance-an ami Arunachalo basinda ijebe, Bharotor nagorik Arunachalot thebong, se acceptance-an ekhono porjonto pebar bagi age. Te siyen pebatte bilinei amar je andolonan sale ja puribo, gora puribo, se bisoye amar hiju difference roi jiyegoi. Je Mohendro Babu ba ta somare aro onnanno jigun nahi ta sohokormi agon, sokriyo bhumika, active role play gotton, siyeno gom jinis, prosongsa gorong mui. Kintu hoda olode hi nang hoide hiju do je confusion je hi nang hoide tara jeni gotton, jebhabe tara hi nang hoide step lodon, siyot hiju do je confusion hi nang hoide manuchchuno idu, ama idu, biyoktigoto ijebe mo iduyo, hiju do roi jiyegoi confusion, clarity hiju do roi jiyegoi. Jemon bibhinno somoye bibhinno hoda batta mane suno jai ba Facebook-ot ene tara torobottun statement dega jai, hon di. Te se jinisseni hono jone hoito mane mani loi patton, ar bohut jone hoito siyen usit nor bilinei mone goron, sidokke roi jai. Te senotte bilinei mui ekkena agedi ei Nikas Babu je hodagan hoito siye ba hoye, ta hodagan mane hi nang hoide ek prokar mane hi nang hoide gothonmulok bili mui mone gorong. Kintu hoda olode ei Mohendro Babu dagi, Mohendro do ama Changmar moddhe ekko bohut dangor iye, qualified manuj. Te gotike tattun na hissu ekkena hi nang hoide sinte somana usit. Bek stakeholder-unore hi nang hoide ek somare lonei loi je hono ekkan podokkep lole, se onujayi golle dol oi. Te siyen no gurinei, no guri. Te jodio se message-an iyen dido sar, je rally gocche, referendum gocche, bekkunore amontron gora oye, hajar hajar manuj hi nang hoide tubeyon, bekkune amare iye gocche. Hodagan siyen noi. Siyen olode mone hole 70,000 Changma agon, 1 lakh Changma agon, bekkune gottor odok. Kintu sot iyegan hi ei jiyegoi, message-an hi ei jiyegoi? Je ami ei gora puribo, se ama ei lage, sei lage, tar karone ei, se jotto ekmot oi para no jar. Udahoron ijebe, prothom meeting government-e jekke AAPSU body loi bonei boi, jenne tara siddhanto loyon, Changmaun original settlement-ot firi jadak. Je Changmaun original settlement-or bare ene encroach guri boi agon, forest land ok, community land ok, jiyo sini tara hali guri de puribo. Dui olode hi nang hoide Changmaun mane identify gora obo hugun 64 actually ecche manuj, ar hugun mane hi nang hoide illegally agon de. Te siyenotte bilinei biometric census gorana hoda utte, relocation hoda utte, enumeration-or hoda utte, Chief Minister-e song nije ene statement deli je Changma CBO-ne hoda batta oye ebong gom oye, amiyo tara mongol sei ebong ami sei tara mane hi nang hoide ama Arunachal government-or sentiment-an bujodok. Ami tarare onurot janei, tara jate hi nang hoide tara gomotte bilinei ami jen ser sedokken dinei tara hi nang hoide sommoti prokash gottok, jate hono jur purbok ba hissu gora no pore para. Te Chief Minister-e hoyede sposto bhabe hi nang hoide Changmaun relocate gora obo, ar jigun original 64 ene sarare original settlement jeye, se settlement dabi de firi ja puribo. Te siyen do ami Changma ijebe, Hajong ijebe ama idu siyen grohonjoggo noi. Ami do sei de hi, 60-70 bojor suge duge ami bekkun hi nang hoide hade elong. Bobissoteyo amar sopno bekkune ek somare thebong Arunachalor bidire. Te amar bujjettun amar ei manuj judi amar darai judi hi nang hoide evicted on, amar darai judi onno Arunachal state bare judi relocate o horonde oi, se jottun bej mane hi nang hoide tragedy aro hi oi pare? Te ei je land survey je nahi hi nang hoide government-e loye, se amar torobottun hi nang hoide ami land survey-an government-e gotto sai gorok. Te ta doge hingiri guribo siyan te jane. Kintu ami Changma ijebe, Hajong ijebe, ami siyot hina hoide cooperate gorana mane olode amale bipod ebo. Ama siyot hina hoide geo mapping obo, ei obo, tei obo, ba tara hobakke ei bidire tumi piri jabo. Te gotike senotte biline siyanore infrastructure gorana, se land survey proposal an government o initiative siyan jate by itself jate siyan infrastructure oi jai oi, siyeni olode hina hoide sohojog no gurile Changma une, automatically siyeni oi jabo. Tarpore se basis siyan, there is the first defense. Changma unor liability siyan olode first defense. Siyanor ugure amar hina hoide iyegan nigili jabo guri, rastagan nigili jabo guri, further ami aro hi gora puribo, hi gora no puribo. Hintu sode dega jiyede je opinion difference ejiyegoi. Te tara hodak sadonde iyen amar golden opportunity, suborno sujog. Ami kuno hina hoide ei sujogkon dhori lona usit. Ar land survey golle manle hina hoide amar khoti, tara pokkottun hissu no degodon khoti. Te tara public gurinei guri, garit iye one oi tara siyenore sohojog guri gelakko. Te ikkine hina hoide hi obar jar, subsequent stage ot hi obar jar. Changma unore mane hina hoide tara tande doge doge judi iye ole manjen government e judi success oide oi, tale original settlement bidire hina hoide Changma un Tibet un je nye gurinei settlement area bidire hina hoide roji onoi Changma un esi guri thebe pakke esi guri thadok. Un hina hoide tara ei settlement not tun jodi icche manuj hoide settlement not firi jadok, jodi settlement not baire tun ene agon je illegal sigunore hina hoide deportation gora hobo. Ami to Changma ijebe ami hobor pei. 64 tun icche Changmar bare onyo hono Changma ama idu nei Arunachalot. Na Daino elakat agon, na Sogam Sagalat agon, na onyo hono jagat nei. Jodio ekjon dijon hina hoide biye shadir karone, boibahik sombondo onar karone hoito iyo gor jami oitton di, hiju bo loyon di, ba hiju bo icchon barottun, sidokke Changma thali oi thande, te sigun to hono illegal oi no pare. Karon ekko manuj jekke thebo, tar sombondo oboi, siyen ekkan ground oi no pare siyen. There is no such mane iye law, jene nahi prevent guribo refugee, ei bile Bharotiyo Changma loi no paribo, sikke to oi no pare. Te ei hodokkani jinis jeni age, ami Changma ijebe ami hobor pei, tar moddhe ami judi ama torobottun enumeration-or hoda ami judi hina hoide grohon guriber hoda mani loye di oi, biometric sensor judi ami gora ok, seno judi ama torobottun hoye di oi, mani loye di oi, kiba family tree, even mane hina hoide chita record, ei somosto hodani judi hina hoide amar Changma uno jigune dialogue hoda batta hodon, tara judi sen mani loyon di oi, sen do ekkan hina hoide Changma une nije incriminating hina hoide statement dedonde. Changma une nijo adubot nije hubudonde siyen. Hub dedonde siyen. That means amar defense an homi jar goi. E senotte biline hina hoide line of thinking en amar moddhe ar ei Mohendro Babu dair moddhe amar no miler. Senotte biline ami, amar sintiyan olode ekko Changmayo khotigrosto no odak. Tar karone ami hina hoide je levelot ham gorana usit. Iyen do Changma Hajong issue bo do Nick Kamino dokke sat jonom aro MLA eleyo hina hoide ekok bhabe iyen somadha guri di patto noi. Tar khomotai nei, mui iyen ekkebare mui officially hongotte iyen mui. Iyen Arunachal government-e somadha guri patto noi di, Changma Hajong issue hon, gai gai. Jodi pari do, amare Changma unore hon sotto jugo de te Arunachal bai guri di pelun. Te Arunachal government-e hamakkai mane hina hoide Changma unore relocate guribette biline, Arunachal bare nigilibette biline, sorkare hamakkai Changma uno hoda batta hoi pebo, Changma uno leader unore raji gore pebo, hiju haju compensation di jai oleyo tarare mana puribo, te Changma un voluntarily je bate raji oyon, se ekkan rasta nigili pare government-o. Othoba central government-o hoda hone hoi Arunachal sorkare hina hoide ekkan discussion-or joriyote Changma unore sot dagilo, sot Arunachal government-o thelo, central government-o thelo, sot mane tarare bile proposal diye olo, better opportunity, full-fledged right, omuk tomuk, je hono ekkan proposal siyot Changmaunore raji on para, sidokke hoito dibo. Kintu ami, amar goda jattoi mane hi nang hoide ei displacement ode ode ami sej olong. Internal displacement, amar je nai homeland, ancestral homeland, Chittagong Hill Tracts, siyot do hoto prokaror mane internal displacement or. Sej obar oyon de ikko Changmaun. Ostitto nei obar oyon de. Te ami idu sorkaror hono sujog subida nei gurinei, ecche dirgo 60-70 bojor song ami mane nije pai nije hi nang hoide jikkuri pari ami, ami do solir do, ebong bobissoteyo solibong ami. Te iyottun displace ole je amar je hi obosta obo? Te hittei ami mane hi nang hoide 15,000 Changma, 30,000 Changma, ba 50% Changma, ba 40% Changma ami hi nang hoide sacrifice gurinei ode sigun jatokkoi, but daigun ime ano te pele oi gelogoi. Dorkar ole atte uri ne lare uri aro ekjon ene se baki de. Se line-ot amar hitte jana. Siyen honodin grohonjoggo oi no pare. Ebong je manuchchune se theory bore hi nang hoide bisses gotton ba mani lobar sadon, tarare mui ekkan hoda hobor sange. Judi siyen oide yo oi, in the first phase, sei 15,000 ba 50% manuj ba 30% manuj jigune obak, sigun jana poredi second phase-ot bagigun hi nang hoide automatically ekkan legal basis mane hi nang hoide government-edi ei jabo, jeno karone siguno nigili heba. Hoda olode ekko group first phase-ot je hebakkoi, aro subsequently 6 maj pore hok ba 6 bojor pore hok, second phase-ot mane hi nang hoide bagigun nigili je hebakkoi. Te what is the solution? Ami hi siyen sebatte bilinei ami mane hi nang hoide ei andolon guri jette, songram sali jette ami? Ebong ei hodani honar karone mui leader obar no sangor ba ami leader obar no ser. Arunachalo Changmar MLA obar no ser ami. Ami netritto haro hari lobar no ser. Ami ekmatro jador sinte gurinei ei hodani ami hobar sitte, jate hi nang hoide manuchchune bujon. Ebong tar karone ama torobottun ekok bhabe hok ba jouto bhabe hok, ami judi hissu ekkan bol di pari de oi, ami sen guribatte bile raji agi. Otherwise do ama hono dorkari nei hobar. Ei leadership, somajor dai daitto in fact ei kire bortoman ei youth group-o under-e, tara ei bortoman generation-or under-e ikkunu. Ami do tarare jar ekka support base ijebe ami hi nang hoide dibar sitte. Te iyot difference hitte? Ei je Mohendro dagi tara ei je hittei mane hi nang hoide, mui do hobor no pang tara monot hi age, bishes guri Mohendro Babu te ekko sikkito manuj, jana bujo manuj. Tar monot hi age? Te hittei mane hi nang hoide bek manuchchun loi alochona bilochona gorana tar reservation age ni nahi? Ba thele yo hittei thai sen? Jodi te jodi mane hi nang hoide 100% transparency lonei ham guribar saide oi, ebong te jodi accountability onore jodi hi nang hoide te priority dibar saide oi, te ekdagi manjo loi te alochona gurinei ei guribo sei guribo, ekdagi manjore te totally bad dibo. Ei hodagan do mane hi nang hoide proshnobodhok. Iyot question mark automatically ei jai oi. Te hodokkani ham karjosuchi jeni dega jai, siniyo hi nang hoide tara gupon ijebe hi nang hoide gorodon bilinei sondeho lage. Udahoron ijebe, gotobar ei Nikesh Babu ekka guri hoda sunjong mui, Guwahati jeni tara hi ekkan guruttopurno meeting oye. Ar se meeting-or jigun bagidari, participant of the meeting, Guwahati meeting-ot, ei rally-r age age, sigun olakke bek hi nang hoide Arunachalo Changma, bishes guri Dayon Hulya Changma. Te sittun Dayonottun daba daba tenga poije horoj guri ene ei Guwahatir meeting gora hocche giti tara. Te sidu golle do tara tengayo baje, somoyo baje, everything baje, aro larger group mane participate guri patton. Te idu ene ei meeting goranar hi nang hoide proyojonan hi elode? Ar idu je Arunachalo Hulya Changma agon, muiyo soyong Arunachalo Hulya Changma. Ami hobor no pei. Amare dagayo no oi, amare badayo no oi, bolayo no oi. Hoito ami sigon sagon manuj oi pari. Kintu amattun hoito ekkan gom sinte hoito hi nang hoide pudi udi pare. Siyen to tarattun sunibar hi nang hoide iyegan thana usit elo. Kintu tara siyen no goron. Te gotike Chief Minister-or Changma relocation goronar statement-or poripekkete Mohendro Babu ba hi nang hoide tar sohokormi jara agon, othoba JIC banner-ot jegune iye oyon, ekotrito oyon, egun nirob killai? Tara ekkan sposhtikoron hi nang hoide aaj porjonto no don, don bilinei, at least mor knowledge-ot nei. Ebong tara halloi halloi meeting gocchonnoi, halloi halloi boitok, dialogue gocchonnoi, hoda hoyondoi, te se boitogot, se dialogue-ot tara hi demand gocchon, hi mane hi nang hoide memorandum don ni nahi, te siniyo hi nang hoide protiti Chakma Hajong ijebe, Arunachalo Chakma ijebe, bekkunor janana odhikar age, jiyen ni nahi tara hi nang hoide janibette bilinei tara no dedon aaj porjonto. Jehetu tarar sidokke hono document public domain-ot tara publish no goron. Te senotte bilinei ei goponota, ei confidentiality-an je tara hi nang hoide pode pode hi nang hoide iye guri jadondoi. So, jehetu mane hi nang hoide bohut proshno mane hi nang hoide jagi ude. Te mui iyeni hobar sangotte je Mohendro Babu ho ba tar sohokormi jigun agon, igune Mor observation mote onek hissu gotibedi, activity jeni age, seni hi nang hoide questionable. Te Mohendro te bishesh gurinei te do mor gurobeyo dokke, more dada dage. Te Mohendro Babu te actually mane tar competency ugureyo mor hi nang hoide ikkunu mosto doronor ekkan sondeho jage. Even ki tar mental balance-o hi nang hoide ta hudu pujino thik ragei parer, siyeno modo sondeho lage. Jemon tar own home ground-ot, ta goro bidire referendum rally-t hi nang hoide jiyot nahi 99.99 percent hi nang hoide Chakma, dui ekko bejadi manuj theleyon, sigun oye je Chakma hoda bujon. Se jonosobhat te bhashon gorette hi nang hoide birat mane Ingreji sara nei tar. Are te hi hodo sai? Tar uposthit jonogone do ta buji pebakko. Hoibo manye Ingreji janonde. Te Changma hodadi ta hole jettuan buji paribe, Ingreji di hole hojone buji paribe ke. Te siyen do paglami sara hissu noi. Ebong se jinissen Nick Cummings-e te nije hi nang hoide question tulle. Bhai, tui judi hi nang hoide Ingreji Hindi hobar hole tui Delhi Bangalore-ot ho na. Idu do ami Ingreji no buji ami. Ami buji para hole tui Changma hodadi ho na, ba Hindi di hole ho, ba Assamese di hole ho. Siyen hondokke ekkan mane hi nang hoide lojjajonok hi nang hoide montobbo. Ekko elected representative Arunachalor MLA torobottun hona. Te iyeni te tar sobai hi nang hoide iyet ei conviction-ot tar sobai hi nang hoide lage na no lage. This is my question. Tare je mui holung, tar mental balance-an at all time maintain guri soli parer, ne no parer, sot sondeho jage. Dui nombor hoda olode, dui nombor hoda olode, mane hi nang hoide, ei hodagan judi hi nang hoide sotto oi, je tara half the population, ba 15 hajar, 20 hajar Changmare hi nang hoide tara, sacrifice guribatte bilinei tara raji agon, bad baiun tara igun sacrifice gurile bad baiun tara sugi oi thebak. Siyeno hi nang hoide ekko sigon guro porjonto mane hi nang hoide se mani loi no paribo. Ekko baccha huiyo mani loi no paribo siyen. Hiyo jone no san. Hono Changma khoti grosto odo, idu relocate odo. Te siyen tara hittey mane hi nang hoide judi tara siyen mani no londe oi, ba mani lonan judi tara mane hi nang hoide grohon no goronde oi, tahole Chief Minister statement pore pore tara spostigoron no dedon hille tara. Te di nombor hoda olode subsequently mui ekkan statement dekunge ami relocation no mani. Edokke doronor ekkan mane tara je Facebook-o page-ot tara ekkan iye statement don. Te siyen olode se statement-an itself olode contradictory. Hittey contradictory? Tui iyot hotte tui hi nang hoide iye no manoj, relocation no mani ami? Othocho tui land survey support guri ecchos tui. Land survey olode sorkaro torobottun mor bujo mote first step towards relocation. Ar relocation hole pot gurinde relocation noi. Relocation gotto gele that is a process involved. Sei process-or prothom podokkep olode hi nang hoide survey-gan, land survey-gan. Tabe subsequently mane hi nang hoide ei enforcement-or hoda ebo. Encroacher honna agon, tare hondokkuri eviction gora jai, hudu jebak tara, original settlement-ot jebak. Te ami original settlement-ore ami bornona gurite huro haja. Karon sigun guri ekkan jagar bek Changmaun hojebakkoi. Te huro haja sara hissu noi ar siyen. Te ei jinis sini to no bujibar honda hondai noi. Te sutorang mui mone gorong tara judi somogro Changma jonogonore represent guribe gottonde oi ba guribe sadonde oi, te edokke sinta dhara loi, ei dhoronor hi nang hoide immature mane hi nang hoide je pode pode bhulani tara bhul podokkep lonei loi, tara hondokke leadership dibekke tara. Iyen do bibranto sristi gorana sara hissu noi ar. Te senotte mui sang, are ei hodagano mui bekkuno idu. Ecche ei platform-o juriyode mui bekkuno idu tuli doyo sang. Mohendro te honodin hi nang hoide Changmar ei andolonot from day one te jurito noi. Te in the middle of the way, struggle or middle of the way, te hi nang hoide, iyot te somedo siye, kintu tara Mohendror ar hi nang hoide sekke amolor jibe nahi CCRCB-r amar neta Subimol babu, tar loi hono na hono difference thana karone te sideline oi roye goi. In a way, te CCRCB-re puro totally mane hi nang hoide te ei ta torobottun te totally sideline guri toye. Te ete ei Hollongi issue ona poredi, tarpore jekke Suhas babu loi Subimolor mane hi nang hoide iye gelo goi, te hi nang hoide ei same Mohendro, same Subimol, jara ekdine hi nang hoide ei hocche bajene para oyon, sibine egottor ola. Egottor onei oi hi nang hoide tara mane ei somosto iyeni. Te ikku do Subimole do hi nang hoide gelo goi, ta porede gelo goi. Te ikkunu Mohendro te mane hi nang hoide bad bagi unore lonei loi ei somosto iyeni gorette. Te what is this? Bhai, tui judi hi nang hoide somogro Chakma gunok banei dotte gom ham guribe sacche oi, tor approach-an hi? Tui hi 1964-ot ene ama buro buri une hi gotta? Jidu je jaksat, ami Chakma, ami refugee, ami purbo Pakistan-ottun ecche, refugee hone hoi nijore khub gourab mone gottak. Refugee hole sympathy pedak, doya pedak, momota pedak, bekkune hoj pedak. O, refugee mane sorbohara, hissu nei. Tarare doye gora puribo de. Hikke doye? Tara habor subor lage, ration lage, tara tenga poije lage, medical lage, edukke sahajjo sombol ja jikkuri pare gorana. Orthat siyen in a way ekkan mane hi nang hoide doyar patro hi nang hoide ami, jehetu sorbohara refugee. Ei siyen hoi hoi ecchonde, trainot gele hodon, busot gele hodon, bazarot gele hodon, je jidu jai sidu te porichay diye ettonde. Te ikkeyo hi ami se hodan hobong hi nahi? Ami ikkeneyo se hodan hole amar sajibo ni nahi? Refugee do noi ar ami. Refugee mane olode there is a definite scheme. Se scheme-o bidire hi nang hoide amar dokke migrant population bidejottun ecche manjore sigunore refugee dinei di dagande, siyen olode certain period-or lai, 6 major lai, 1 bojoror lai, 6 bojoror lai, 20 bojoror lai. Er pore government-or policy onujayi sigunore mainstream gora oide, Indian mainstream society loi jate merge oi paron tara. Te ami do se pecche hon sotto duo pare jiye. Ekku ami vote dir. Amar moddhe hi nang hoide jemon vote dir ami MLA-r darebar, MP-r darebar pojjonto amar mane hi nang hoide odhikar ei jiyegoi. Helle election ole amar Changma jodi hono jone jodi mane voter or among the voter hi hoide jodi MLA contest goronde oi ba MP election contest goronde oi, India hono code, hono aine hi nang hoide se Changmabore bada di no paribe. Te ami hon sari buji olonge. Se odhikaran do ami pei thagochi already. Ikke olode implementation, full fledged, 100% in letter and spirit implementation ekmatro bagi age. Te ama andolonor ek prokar hi nang hoide se porjaye ecche de. Te ami je basis-e ami hi nang hoide vote di per, Bharotor nagorik holer ami by birth Indian citizen, ami se document-an do ami hi nang hoide bebohar-i no gurir ami. Ami do Arunachal government-e jiyen sar, siyot ami aste gurinei hi nang hoide ami phaji jette ami, tara terebot phaji loi di ami, Mohendro dagir joriyote. Ei hodagan tumi monot ragiyo, Arunachalo Changma, hiyo jone jodi, hono Changma ba Hajonge jodi hi nang hoide nigilen han, Arunachalottun bare nigilen han, salen Changmaye, Arunachalo Changmaye, Arunachalo Changmare ba Arunachalo Hajongare nigile dilekke, onyo jone noi hintu. External, outside Changma Hajong community, external force-e hiyo jone jodi siyen jobordosti guribar sande oi nigile batte bilinei, siyenore 101% hi nang hoide defend gorana se odhikar age amar, ebong se attiar age amar, ebong se anye capability-o age. Ki hoda olode ami hubon apply guribatte bilinei ami sei ba ami sen prostut. Iyen olode jinis. Te mui mone gorong iyen ei Mohendro babu dagi, mo last hoda, Mohendro babu dagi mane hi nang hoide ekkana sinte gorana uchit, ebong jonogon, Changma jonogon, bishesh guri tumi voter-un jara ago, gabucche pogun jara ago, tomattoro sinte gorana uchit. Without any prejudice, harore hono dhoronor mane hi nang hoide sotru no babinei, harore hono hi nang hoide sondeho no gurinei no guri. Kebol matro Arunachalo Changma Hajongunor interest-anore supreme babinei babi, ekkena dole guri sinte gorana uchit. At all ami mane hi nang hoide, igunor darai ami mane hi nang hoide secure ne ami secure noi. Nohole hina hoide amar hiyo jone rugi patto noi. Anyway, mui judi hina hoide Hono at any given point of time mui judi hono tomar loi judi mui aro spostikorun diye pore de oi ba hoda hobore de oi, mui ready agong, prostut agong. Te mo hoda idurot mui thum gurinei tomar bekkunore hina hoide dhonnobad janilungi. Ei olode mo hoda ani.